Makasih, Ayang. Ayangku kasih ka ini. Malas ku share video kalau begini, percuma ka gap ku itu kau, eh. Kau ya siapa? Eh, kau ndak ada ayangnu di, kenapa bilang siapa kasih ko kau? Eh, ini mo paeng, eh. Apa kah? Ini mo paeng, ini mo paeng, saya kasih ko. Ini mo paeng, saya kasih ko. Seru na punya ayang na kau, eh. Seru nu. Daripada ndak ada kasih ko. Tapi saya ji kasih ko ini nah, bukan terima kasih ko. Teaja. Teaja. Jangan mi pura-pura, eh, ndak kulia' ji. Jangan mi pura-pura, eh. Seru-seru cerita ka teaja. Pura-pura ko, kulia' jako makan i. Malah lah dah. Di, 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 di. Sessa jaki. Makasih, Ayang. Kau iseng ndak ada ayangnu, jamu ko soso.